وختی عیسی بفهمسته کی فریسیأن بیشنوستیدی کی اون ویشتر از یحیی شاگردأن بسأخته و اوشأنَ تعمید دهه، گرچی عیسی شاگردأن تعمید دییدی نه خودش، یهودیه ترکَ کوده و ایبارٚ دیگر به طرفٚ جلیل بوشو. و بأیستی از سامره رد بوسته بی. پس به ایتأ شهر از سامره کی اونٚ نام سوخار بو، فأرسه، نزدیکٚ او تیکه زیمینی کی یعقوب خو پسر یوسفَ فده‌بو. یعقوبٚ چاه اویه نهه‌بو و عیسی کی از سفر خسته بوسته‌بو، چایٚ کنار بینیشته. حدوداً ساعتٚ 12 ظهر بو. در ا وخت زنی از مردومأنٚ سامره آب فأکشأنٚ وستی بمو. عیسی اونَ بوگفته: ایپچه آب مرَ فدن. او وخت اونٚ شاگردأن بوشو بید شهر غذا تهیه بوکونید. زن اونَ بوگفته: چوطو تو کی یهودی ایسی از من کی ایتأ زنٚ سامری‌یم آب خوأیی؟ چونکی یهودیأن سامریأنٚ امرأ هیچ معاشرتی نأشتیدی. عیسی در جواب بوگفته: اگر بخششٚ خودایَ بدأنسته بی و دأنستی کی چه کسی از تو آب خوأیه، تو خودت از اون خوأستی تره آبٚ روانی کی حیات بخشه عطا بوکونه. زن اونَ بوگفته: ای سرور، سطل نأری و چایم خیلی گوده. پس آبٚ روان از کویه اوری؟ آیا تو از امی پئر یعقوبم پیله‌تری کی ا چایَ امرَ فده و خودش و اونٚ پسرأن و اونٚ گاو و گوسفندأن از اون چا آب خوردیدی؟ عیسی بوگفته: هر کسی از ا آب بوخوره، بازم تشنه به. اما هر کی از او آبی کی من اونَ فدم بوخوره، هرگز تشنه نیبه. چونکی آبی کی من اونَ فدم، در اون چشمه‌یٚ آبی به کی تا زندگی‌یٚ ابدی جوشأنه. زن بوگفته: ای سرور، از ا آب مرَ فدن تا د تشنه نبم و آب فأکشأنٚ ره ایه نأیم. عیسی بوگفته: بوشو تی مردَ دوخوأن و وأگرد. زن جواب بده: مرد نأرم. عیسی بوگفته: رأست گی کی مرد نأری. چونکی پنج‌تأ مرد دأشتی و اونم کی الأن دأری تی مرد نییه. اونچی کی بوگفتی درسته. زن بوگفته: ای سرور، دینم کی تو ایتأ نبی ایسی. امی پئرأن ا کوه رو عبادت کودیدی، اما شومأن یهودیأن گیدی جایی کی بأید در اویه عبادت بوکونید اورشلیمه. عیسی بوگفته: ای زن، باور بوکون زمانی فأرسی کی پئرَ نه ا کوه رو عبادت کونیدی، نه اورشلیمٚ میأن. شومأن اونچی‌یَ کی نشنأسیدی عبادت کونیدی، اما امأن اونچی‌یَ کی شنأسیم عبادت کونیم، چونکی نجات به وسیله‌یٚ قومٚ یهود فراهم به. اما زمانی ایه و الأنم او زمان فأرسه کی عبادت کوننده‌یأنٚ حقیقی پئرَ در روح و راستی عبادت کونیدی، چونکی پئر به دونبالٚ ا جور عبادت کوننده‌یأن ایسه. خودا روحه و اونٚ عبادت کوننده‌یأن بأید اونَ در روح و راستی عبادت بوکونید. زن بوگفته: دأنم کی مسیح، یعنی مسح بوبوسته، ایه. وختی اون بأیه همه چیزٚ امرأ خبر دهه. عیسی اونَ بوگفته: من کی تی امرأ حرف زئن درم، هونم. او لحظه عیسی شاگردأن از راه فأرسه‌ییدی و از انکی اون ایتأ زنٚ امرأ حرف زئن دوبو تعجب بوکودیدی. اما هیچکی وأنپرسه کی چی خوأیی یا چره او زنٚ امرأ حرف زنی. او وخت زن خو کوزه‌یَ جا بنه و به شهر بوشو و مردومَ بوگفته: بأیید مردیَ بیدینید کی هر چی تا الأن بوکوده‌بو مره بوگفته. آیا امکان نأره کی او مسیح ببه؟ پس اوشأن از شهر بیرون بموییدی و عیسی ورجه بوشوییدی. اَ میأن شاگردأن از اون خوأهش بوکودیدی و بوگفتیدی: اوستاد، چیزی بوخور. اما عیسی اوشأنَ بوگفته: من خوراکی خوردنٚ ره دأرم کی شومأن از اون چیزی نأنیدی. شاگردأن همدیگرَ بوگفتیدی: مگر کسی اونٚ ره خوراکی بأورده؟ عیسی اوشأنَ بوگفته: می خوراک انه کی اراده‌یٚ او کسییه کی مره اوسه کوده بجا بأورم و اونٚ کارَ به کمال برسأنم. آیا اَ حرفَ نیشنوستیدی کی چهار ماه ویشتر به وختٚ درو نمأنسته؟ اما من شمره گم، شیمی چشمأنَ وأکونید و بیدینید کی الأن مزرعه‌یأن آماده‌یٚ درویه. الأن دروگر خو مزدَ فیگیره و حاصلی برای زندگی‌یٚ ابدی به دس اوره، تا اونی کی بکأشته و اونی کی درو بوکوده با هم شاد بیبید. در ایه اَ گفته درسته کی اینفر کأره و اینفر دیگر درو کونه. من شمره اوسه کودم تا محصولی‌یَ درو بوکونید کی شیمی دسرنج نییه. دیگرأن سخت کار بوکودیدی و شومأن اوشأنٚ دسرنجَ برداشت کونیدی. پس به دونبالٚ شهادتٚ او زنی کی بوگفته‌بو هر چی کی تا الأن بوکوده‌بو مره بوگفته، خیلی از سامریأنٚ ساکنه‌یٚ او شهر به عیسی ایمأن بأوردیدی. وختی کی او سامریأن عیسی ورجه بموییدی، از عیسی بخوأستیدی کی اوشأنٚ ورجه بیسه. پس دو روز اویه بیسه و خیلی‌یأنم بخاطرٚ ایشنوستنٚ اونٚ حرفأن ایمأن بأوردیدی. اوشأن او زنَ بوگفتیدی: تنها د بخاطرٚ تی حرفأن ایمأن نأوریم، چونکی امأن خودمأن اونٚ حرفأنَ بیشنوستیم و دأنیم کی حقیقتاً اَ مرد نجات دهنده‌یٚ دونیایه. بعد از دو روز عیسی از اویه به جلیل بوشو. قبلاً خودش بوگفته‌بو کی نبی در خودشٚ محل احترام نأره. وختی به جلیل فأرسه، جلیلیأن اونَ به گرمی قوبیل بوکودیدی، چونکی اوشأن بخاطرٚ عید به اورشلیم بوشو بید و اونچی‌یَ کی عیسی اویه انجام بده‌بو بیده بید. بعد از اون عیسی دوباره به قانایٚ جلیل بوشو، اویه کی آبَ تبدیل به شراب بوکوده‌بو. در اویه ایتأ از افسرأن ایسه‌بو کی پسری مریض کفرناحومٚ میأن دأشتی. وختی بیشنوسته کی عیسی از یهودیه به جلیل بمو، به اونٚ دئن بوشو و منت بوکودی کی بأیه اونٚ پسرَ کی در حالٚ مرگ بو، شفا بده. عیسی اونَ بوگفته: تا معجزات و چیزأنٚ عجیب نیدینید، ایمأن نأوریدی. او مرد بوگفته: ای سرور، قبل از اونی کی می زای بیمیره، بیأ. عیسی اونَ بوگفته: بوشو، تی پسر زنده مأنه. او مرد عیسی کلامَ قوبیل بوکوده و به راه دکفته. هنوز راه میأن ایسه‌بو کی اونٚ خدمتکارأن بموییدی و بوگفتیدی: تی پسر زنده و سالمه. از اوشأن وورسه چی ساعتی اون شفا پیدا بوکوده؟ بوگفتیدی: دیروز ساعتٚ 1 بعد از ظهر تب اونَ ول کوده. او وخت پئر بفهمسته کی ان هو ساعتی بو کی عیسی اونَ بوگفته‌بو: تی پسر زنده مأنه. پس خودش و اونٚ تومامٚ خانواده ایمأن بأوردیدی. ان دومین معجزه‌یی بو کی عیسی وختی کی از یهودیه به جلیل بمو بو، انجام بده.